El VIH puede estar presente sin dar señales, por eso es importante hacerse la prueba. Es segura, confidencial y gratuita. Usar preservativo en cada relación sexual ayuda a prevenir la transmisión. Con diagnóstico oportuno y tratamiento, es posible llevar una vida saludable. Hazte la prueba, infórmate, protégete. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü VIH münakat, eesü süpüla manüliain jümüin, nnojotsü aküjain jünain pünain shia. Müsüse je'ijaasü jaa'inrüin tü jünalirüin jüsha otta müsia jia aa'inmajünüsü sukuaippa, nnojotsü aküjüna achiki süpüla jüyaawatünüinjatüin aa'u. Otta müsia jia jaa'inmajiraapa, müinka jümaale jia jieyuu otta na jieyuukana sümaa tooloyuu, jaa'inmajiraa jukuaippa. Jünalira maalü süpüla jütüjaainjatüin aa'u jünainre tü wanülüükat otta anale jia. Jaa'inrapa türa analiraakat jüsha maa malia palasa'a. Jünüiki jümüin tü EPSI kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.